Desde siempre, las mujeres han cantado y bailado en las tribus y aldeas amazigh o bereberes. Es más, la poesía cantada se improvisaba para expresar todo aquello que no podía decirse en circunstancias normales. Con ocasión de las fiestas, todos y todas tenían libertad de palabra. Sin embargo, hacer de ello un oficio, convertirlo en un espectáculo, estaba mal visto. Era como romper con la tradición milenaria. En los alrededores de Ain Leuh, vamos al encuentro de Fatma Ould Hdidou, una de las cantantes más ancianas del Atlas Medio. Iwa iseggasen-nni ag bdiɣ taẓuri, tili 60 amci, 61, 62, ag bdiɣ tanaẓurt. Kkreɣ-d ɣef Ḥemmu Lyazid, kkreɣ-d ɣif-s. Munɣ-is ci 3 snin ay s-munɣ, ad t-irḥem Ṛebbi, yessusɛ ɣif-s. Ufiɣ ɣer-s ayt uxxam, s ayt ma-s, arraw n ɛemmi-s, wa n wayen-nni ɛad qellfen s dderɛ-inu. Fatma Ould Hdidou va a cantar para nosotros haciendo un dúo con Aisha Maya, que representa a la nueva generación. Nekkni dɣi nella g tmazirt n Ɛin Luḥ, maca nekkin illi-s n Ayt Merbiɛ, ar teskanx g Rrbaṭ. Nekkin bdiɣ seg temẓi-nu da tgx tamawayt, ttwasnx g 2010, ttwasnx s tmawayt. Sejjleɣ tasfift-inu tamezgarut, teffeɣ ɣer ssuq, tufa nnajaḥ, lḥemdullah. Nniɣ xad zaydɣ ad gx tarabut, ɣanda tgx lmejmuɛa, gix lmejmuɛa-nu, zaydɣ g lmasira lfenniya ɣer dat. Llan ɣir-x tmukrisin cigan g lfen, illa g lpirataj, yili g jiht lintaj, yaɛni nekkni ca ur ɣa nstafad zg ca. En la región de Azrou, quien recoge el testigo y hace oír la voz libre de las mujeres del Atlas Medio es Hmama. Bdiɣ lfenn-inu ci 17, tella ɣur-i tili 17 useggas. Lla tslaɣ i inaẓuren meqqran, nnak tella Yamna n Ɛziz, Ṛebbi ad tt-irḥem, Mugerḍan Aḍfat, ar teslax i Ḥadda Uɛekki, ar teslax i Crifa, ncarek g lmihrajanat. En Tafraout asistimos a la recepción que se le dispensa a la gran diva del Sus, Fatema Tabaamrant, cuyas letras comprometidas son muy apreciadas por todos los amazigh. Su compromiso y su popularidad le han valido incluso un escaño de diputada. Bla ccek, nella ɣ yat lmanṭaqa lli ittyissan s uḥwac, ɣid ɛqleɣ-d nekki i baba ɣ uḥwac, yeɛni iga ɣid yat tmazirt igan ɣaniya bzzaf ɣ ammas n tẓuri. Ɣid aḥwac n tiddi n temɣarin, ɣid aḥwac n yirgazen, ɣid ineḍḍamen, ɣid, yeɛni, lɛadad n tɣawsiwin bahra fulkinin. Mn mẓẓin iɛzza dari bzzaf uḥwac, aḥwac iga yat tɣawsa lli ittwayskaren ɣ ammas n tqbilin-ad. Mn ɣin aɣ bdiɣ taẓuri, maqbel ad kecmeɣ s ubaraz n uẓawan. Fatema Tabaamrant nos lleva a visitar la casa donde pasó su infancia, allí donde comenzó su sueño de convertirse en la portavoz de su cultura. Con el mismo impulso, ha creado una asociación cultural llamada Tayri n Wakal, que organiza las festividades del Año Nuevo Amazigh, entre otras. Abaraz n tsertit ɣ lḥaqiqa ur dari illa yat tayri afad ad kecmeɣ ubaraz-ad, tucka-d, yeɛni, lmunasaba afad ad kecmeɣ ubaraz n ṣṣiyasa 1997. Walakin lliɣ-d yucka ddustur 2011, lliɣ tga tmaziɣt tutlayt taṛsmit, nettat a igan ssabab ṛṛaisi afad ad kecmeɣ ubaraz-ad n tsertit. Ḥennaɣ lmasakin, ḥenniɣ igigin-nni. Ressaɣ timelḥafin ilan taẓerẓit. Akka ɣin tifalatin gin tawenza-nwi. Amur-nneɣ a taẓuri, Ṛebbi kra tihunni. Nos encontramos en Assa con Fatema y con la gran cantante del Sáhara, Batul Marouani. Ar nettefraḥ iɣ nufa kra ujmuɛ iḥlan. Acku awal ifulkin iga bedda liḥsan. Allah. Imma zzaman izri wa ihaw-d imiran. Allah, Allah. A gis isala lxir yilin dɣi limran. Walli ismuqlen s lɛaqel a iẓran lwan. Azuz bnat ilsan. Iẓri-tt ddis s uckan. Tiɣzi n ddunit nettat a irẓan uxsan. Badlen azzar iḍlan. Isɣer lḥbaq ifsan. Izri wassif n lyamar ta lhbil ixlan, nẓri fqir nɣali s jurgan. أنا كنشكر فاطمة تبعمرانت لأنها عطاتني كلمات بالأمازيغية وفكرة ديال فاطمة أنني نغني بالأمازيغية، والحمد لله أنني جبرت نفسي في هذه الأغنية، لأن الأمازيغ والصحراء قريبين. En Tiznit, Fatema nos presenta al grupo Amendil, que perpetúa tanto los cánticos sagrados del Agrao como las canciones profanas del Ahwash. Awa nekki mliḥ meẓẓiyeɣ ar ttḥuceɣ ukan, lxir ad ukan sul itzayad. Awa lliɣ akk tella ttaɛawuniya ɣikad ar nettmiqqir, iɣ tella kra n lmunasaba ula iɣ illa kra, ula zund lilat lqadr ra nettmiqqir, zund ɛacur. Lmuhim, ay munasaba ra neskr lxir nekni. En Fint, cerca de Ouarzazate, Barca dirige un grupo de mujeres recién creado. Nekka-tt-inn ar nettḥucc d irgazen, ɣikkaya ar nettɛessas tin tḥecmiyin. Ar nettḥucc ɣ lefreḥ, ɣ illa ɣ tmazirt, ar nettḥucc ɣ tmeɣriwin ɣ berriɣa ɣ d ɣur-a. Lmuhim, tijjijjatin ar kkatent tigenzi, ar kkatent ddendum, tid ad tberramnin, ha-tnant. Tid ad teffɣnin s ammas, ha-tnant. Lmuhim, kullu ɣ tḥecmiyin. Dɣikk xelɛeɣ ad nṭella lferqa-nneɣ, 30 irgazen, 30 tmɣarin. En Telouet, quien canta para nosotros es Sfia, la más mayor de las cantantes. 14 lɛam aɣ bdiɣ aḥwac. Tgemya nekka kkan nekkan d tacḍaṭ yayt uḥwac. Miks cejleɣ amarg, sebɛinat aɣ cejleɣ siḥat awen za ṭṭabla is kullu swan am watay. Wali wen win wamarg win ḥetta yan ur yemli walu. Iwa da nsawal f lḥubb, nsawal f twasna, nsawal f tmazirt, nsawal, kulci da t-nesmunu. صلى على النبي يا ويوف منزور، صلى على النبي يا ويوف منزور، En Ait Bouguemez, el valle de las tradiciones preservadas, enclavado entre las montañas, es Fatma la que ha tenido el valor de dar el paso creando un grupo de mujeres. Sima yelli ɣnit ay n ṣṣaḥt, ay tgaɣ tamawayt. Ttabaɛɣ aynnaɣ seg lwul. Da ittiɛjib winnaɣ, da ittiɛjib i lɛaql-inu, da ittislaɣ i winnaɣ, tabaɛɣ-t a-t-ittiɛjib. Iɛjeb-iyi ttaqalid n tmazirt-nneɣ. Waxxa da iskes-iw nekk ur yi-yakk iqqim lḥal. Fatma y su grupo han hecho para nosotros una reconstrucción de la ceremonia del matrimonio. Cantan a la henna purificadora y realizan ritos que simbolizan la fertilidad y la abundancia. En el conservador Rif, Fatiha emociona por su determinación. D yeǧǧis n Lḥusima, nnic zeg wami ǧǧiɣ zi lmẓi-inu itɛǧib-ay lfen, tturat n tmaziɣt. Tturat n tmaziɣt tɛǧib-n day zi lmẓi-inu, ixṣa-w ksn ṭṭfar i tɣci. Ira-k iǧǧa lwalid-inu iqqar-ay ur tɣnnijd ci, itmnaɛ-ay aḍaḥ ad ɣnjjeɣ, walakin tay-nni ruxa 2004 zeg wami bdiɣ tɣnnaja, u tɣnnaja x tturat n Rrif-inu, u zemmar d-ttuɣ. De la mano de Tifiur en Nador, entramos de pleno en la modernidad de las cantantes que han realizado estudios superiores. Zeg wami tuɣa-yi d tamẓẓyant, di l'âge n 5 ans, tuɣa-yi tɣnnajex. Tuɣa tɛjib-ay, tuɣa-yi ijen lɛaciqa tmɣa i ca n ḥajet qqan-as lmusiqa, tuɣa tɣnnajex taɛrabt, tmaziɣt, tafransist. Ay nuɛ, ay stil n lmusiqa tuɣa tɣnnajex. Neccin nḥawal tturat-nni n izran, ccɛer-nnex aqdim, nqqar-as neccin izran, nḥawal ad t-id-nawi, u ad t-nexdem s ijen ṭṭariqa ɛṣriya, ḥma ad yaweḍ yudan, wačči di Rrif waha, maca ad yaweḍ yudan, yemken qaɛ wa tfehmen tmaziɣt, ad sran i stil-nnex, u ad sran i izran-nnex. Fɣa-nnex muckil yemɣa s waṭṭas, neccin mamec tessnem ijen lmujtamaɛ muḥafiḍ s waṭṭas, u bac tamɣart ad tɣennej, manaya yuɛtabar, manaya nexs a nini, zi ṭṭabuhat. Alors, maca necc manaya ksix-t d taḥeddi, azux ad beddrex nneḍra-nni i temɣart mara tɣennaj, nix teg ijen ḥajet qqan-as lfen, d ijen ḥajet d taɛeffant, belɛeks, ijen ḥajet d taṣebḥant waṭṭas, u necc tḥeddix familya-inu, tḥeddix mujtamaɛ am ikmer, u azux as beddrex lfikra-nni annahu tamɣart mara tɣennaj belli d rɛib, watci bu d rɛib. Belɛeks, tamɣart mamec teffeɣ txeddem, nix, par exemple, s tɣura, nix, waxxa d lfen yuɛtabar ijen ḥajet nabila, ijen ḥajet raqiya, bnadem ad t-ig, u lfen d ijen ḥajet, watci nteg-it ammu, lfen min ajl lfen, maca nteg lfen bac a nessiweḍ aṭṭas n les messages, aṭṭas n rrasail iǧǧan mɣan tuɣas n tḥumula. Conocemos a Hindi Zahra, que canta en amazigh y en inglés y que ha llevado su cultura a la escena internacional. I will take the train, leave the sun for the rain, and come downtown, town, town, and come downtown, town, town. I'll spend money and time, lose friends and cry. More than a motherless child, I will come downtown to you now, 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 to you now, now, now.